Yah. Marè la, kerrèng. Adâ' dhâghâng lèbât, ghi'. Kok malarat mokka', man. Dhina la, mè' ka-bukka' dhibi', marèn mon jhân bâdâ dhâghâng. Ngoca'-ngoca' dhibi' la. Dâteng di sana, naong ah. Oh, tomben. Ah, ta' dhâghâng la, tèdungan lu. Yah. Es, waduh. Aduh. Tuh. Kok marè yâ, din Mojo nèkep, bro, yâ. Tèngkana pokol 2 rè, yâ, lo. Oh, iyâ. Yèntarna kok malem Mojo masat. Yâ. Apaan rèya? Sè hibâ, ah. Yâ, dâi membelendang, Mojèn. Oh, nèko bâkon Mojo lu. Hai, jâ' la, kaso'on. Bâjâ angghuy ghâllu, malè bâgâteng kan ate dhâghâng rè. Ah. Sandal yâ, ghun ta' ghenna' yâ. Bâlân la, bulu. Sebelum keluar malè ollè bârâng, nyorot polè. Dek-dek bumè tello kalè, jân du'a yâ. Amin. Dah, selamat. Adâ'. Adâ' molè, ghi. Jâ' dâ' maghâng dhâghâng rowa. Tako' dâri budi tako'. Yo. Oh, palang ma' tadâ' dhâghâng. Tadâ' ongghu. Ya. Bâgi bârâmpa bâkor. Sè cè' mapan. Mon bâgi bâllu' lèma' ro. Soghi sakalèyan kok langsung umroh marè dhiyâ. Yah, tèdung molè lu. Aduh. Apa dah konco'an? Wah. Pèrèssan bâkon Mojo. Tèggu, ghi' lah. Mè' jhubâ' kan nyaman ngok-cengngok. Bah, nyarè jhubâ' poster itu. Oh ya, palèng jhubâ'. Gila, rèya la. Nya'-bânnya', Cok, mènè taci', mon taci' ngala' sabiji. Ma' akata celleng kabbhi bâkon Mojo rè. Ini kan saya celleng. Butek. Wah, kacamata, kacamata celleng. Bah, jok mapan bâkon Mojo rè. Kita bro, bro. Bari ya. Ya, sinara lah. Tar ka orèng lu. Ya magaya kadâ' lu. Sapa nyongngo' bâkor? Mè' masè Sukip. Yah, kinatèna. Ini paju ka Sukip ta' arapa, pala larang. Lè' Tosan, Lè' Tosan. Dimma sè larang, la. Iyâ, cè' abit ngala' poster. Yah. Tur bânnya' marèn. Rogan dè marèn. Iyâ, la. Oh, Jo. Wah, kan, Kip? Dâ' emma, bâkon paju? Enjâ', dâ' dhâghâng sakalè dâggi', Kip. Yâ, ghi' buru marè nolong abâli'-abâli' bân dâteng, wah. Oh, iyâ. Olan ngabâ yâ bâkon bhâjjheng yâ celleng. Yâ, bân kacamata deh, bân kacamata deh. Iyâ, bân kacamata. Iyâ. Oh, palang. Oh. Yâ, bâkon ghântengnga, Ji, yâ, kacamata. Enjâ', berarti, anu, tang kancer bhâjjheng kacamata deh. Tokang bâ' nyobâ'i bâkon orèng. Oh, ma' dâ' iyâ. Tèggu, Jâ. Jâ, dulu, Jâ. Iyâ, rè la. Yâ. Ancor. Ta' kèra nemmo. Iyâ. Boy, sè remmek yâ, Bante. Yâ, enjâ' neng remmek berarti mulai ghellâ' rè. Ta' kèra nemmo dâ' bârâ' dâ' tèmor dâ' lao' dâ' jhâ' bâkong ajâ, Bante. Yâ, mon ta' nyarè bâko. Dâ' bârâ' dâ' tèmor malolo. Dâ' remma, remma, rè. Bârâmpa? Ya, anu, bâko attas, bâbâ, panengnga, panyono'an. Bâko tengnga, Kip. Ènom la, ènom, lo, ènom. Oh, iyâ. Termos karajon, saka aja, coba bân bi'-dhibi'ân. Wah, panah, Kip. Ontong cangkir ada dalam. Ènom apa ya? Ènom, ènom, ènom. Enjâ', ada minyaknya ada teh. Ada. Ada yoghurt malah minyaknya malah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyâ kok marèn deg bumi tello kalè, bro, lah. Bismillahirrahmanirrahim. Deg-deg polè lu. Ma' jellep ogo, Jo. Jellep, deh? Iya. Ta' ngènom sekali aja, Kip. Bân sè ngènom, Pak. Apa sendi ta' ngènom? Iya, bemari lho lah. Gelas pun. Eh, cangkir. Ya, biasan, Jo, pasar namun bâko nga'ri, re. Jual ke pasar, ya, Bun? Iya, enjâ', tengkan. Jual ka koko. Cèna, Cèna. Koko Bima. Wo, koko macan. Marah apa genah, Kip? Bener gajah mulu, Kip. Iya, biasan, cuman nga'ri. Iya, enjâ' ta' nabâr polè, ya. Iya, iya, iya. Pèto' lèma'. Ku. Bah, bârâmpa? Engko', bân mèntan bârâmpa? Engko' nyeram ya tekar labu nyongdet, Kip. Magun tabâr sabriyè, bân, Kip. Bah, ya, kok kan ta' tao ngajâ'ân aja. Kok kan terro apa, dhâghâng terro bâtè di rowa. Ollè tanya, bânnya' jâ' ngala' kok. Ollè nabâr? Ditabâr lah. Bidek lah. Bah, bella bah, aja Maksudnya bân nabâr nih, Kip. Bârâmpa? Derem aja. Ngongghâi. Ngongghâi, ma' nabâr. Bâllu' lèma' lah. Apa? Puh, pokok kelas nih, Kip, ya. Tarèng pas 10.000 dâri tang tabârân. Ya, bân nabâr padâ nabâr argân sè lebâr, Kip. Carè bâko. Bâllu' lèma' lah. Ambu, lu kèr-pèkkèr aghi. Kalkulasi ya, kok, Hi. Ini kalkulator. Bâdâ ya, Re. Kok ta' ngabi', Jo. Bârâmpa bisan, bân? Ta' ngabi', Jo. Bah, ibu marè ngakan. Mara la pèto' lèma' ya panjhârâ, Jo, ya. 100 ya panjhârâ. Duh. Laon pèto' lèma', Kip. Mara la. Ye. La, saporan kok. Bâdâ remmer, è? Enjâ', ta' èpakalowar kok mon padâ pèto' lèma', Kip. Sabâ' bhâi kok pakalowar marè tellasan bhâi. Ako. Sè nga' kan kapang rogi bi'-dhibi'ân, mending sabâ' polè, kok sabâ' polè, yuk. Enjâ', enjâ' sabâ' lah, sabâ'. Enjâ' pateppa' bârâmpa, Kip. Wah. Bân ta' kennèng ghinjek bâllu' lèma' jâ la. Bisa jâ la. Oh, iyâ bânnè ghinjek, Pak Ji, bânnè. Ta' kennèng tabâr, ya, rada lah. Iyâ, ta' bisa lagi, bener, Kip. Mar. Dâ' iyâ bhâi la, Jo. Arapa ghâtel, bân? Bânnè, engko' kan dhâghâng kènè', operan, yâ. Oh, iyâ, iyâ. Lè' Tosan kan dhâghâng rajâ. Iyâ, dâ' enna' dong, Kip, Lè' Tosan. Nang engko' nelpon nama matabâr ka Lè' Tosan. Ha. Iyâ. Bâllu' lèma' ngangka' Lè' Tosan. Iyâ, ta'? Iyâ. Padâ mon nabâr lagi. Bâ, dina la, kabâlâ dâ' iyâ. Tabâr Sukip bâllu' tello' nè. Kan ta' kèra nabâr neng bâllu' tello', Jo. Pastè neng di attasna dâ' iyâ. Pokok dina palèng larang sè kala' Lè' Tosan 80 ghun tè. La iyâ, tabâr Sukip bâllu' tello' nè. Oh. Mungkin kala' bâllu' empa' kan. Ya mungkin neng sibur apa bâgi bân lè' dâ' iyâ. Oh, iyâ. Iyâ. Nah. Dhâddhi angko' kabbhi pèssè jâ la, yâ? Iyâ, kabâlâ bân narèma DP ka engko' la. Oh, iyâ, iyâ. Bâh, enjâ' ta' ka bâ'ân kabbhi, Jo. Bâ, dâ' remma, Kip? Porak duwâ' dâggi'. Sè sore tambâ kor, yâ? Bâ, yâ engko' mènta panghasilan. Ghi' kan tang kerja sama, deh. Iyâ, iyâ. Mandâ, hiburan. Iyâ. Pokok mon paju bâllu' lèma', 5.000 jâ, ollè bârâmpa kilo, porak duwâ', porak duwâ'. Oh, iyâ, iyâ. Iyâ. Nyaman kok, nga' jiyâ dhâghâng satè. Arèya, kabâ'ân ollè 70 kilo kabâlâ 50 ka Sukip. Iyâ la, iyâ la, Kip. Hah? Iyâ la. Iyâ. Deal. Iyâ, deal, deal. Iyâ. Lè' Tosan, yâ? Iyâ. Bâjâ apa lè' Tosan kèra jâ, Gep? Ko' malè siap neng dinna' dâ' iyâ. Dinna' palèng para' maghrib dâ' iyâ, telpon bi' ko' la, iyâ. Oh, iyâ. Dhi marè maghrib ko' marè bhâjâng, dinna' ko' la, iyâ. Ghu-tongghu dinna' ko' la. Oke, oke. Anu biasa. Ora ko' anu, masa' dâgâng la anu. Oh, iyâ, ta' nyaman, yâ, iyâ. Hah? Oh. Bân nyaman dâgâng, ora ko'. Ah, roko', ya. Roko' gajâ. Bânnè, Galang. Oh. Enjâ', asli jâ' bâdâ biaju kaya engko' tako' kèya. Oh, iyâ. Asli patao ka kamera. Asli, guys, asli, guys. Asli. Di dâgâng bhâko, guys, roko' ngarè, guys. Engko' mèkkè ta' dâgâng bhâko, ta' endâ' roko' ngarè, jâ'. Kayak ngampong, Gep, deh. Ta' ollè, Jo. Kita harus stop rokok ilegal di Oh, luar. Iya. Ta' ollè, Jo. Harus membina mahligai cinta yang damai, ya. Iya, kira lah, saya kok tak tahu kata-kata, Gep. Iyâ, kan, songkun noro' sala aghi sè mellè, ro, Jo, mon rokok ilegal, ro, Jo. Ta' ollè, Jo. Bâdâ undang-undang aghi ya, ghâbây dhibi' la. Apa, undangan apa? Nyèbu? Nè. Undang-undang apa? 40 arè. Iyâ. Iyâ, Pa', bilâ sè Ya, bilâ sè nyoba, ya? Sè korè' neng sèttong, bhender. Eh, mon bân nelpon dâ' Tosan kabâlâ, poko' mapan, Lè', dâ' iyâ. Bâi, tenang, Lang. Ko' kan sedih dâgâng pacèn ajhâr ka sekolah ka mandhâ' emman, bo. Kang korè'. Ba, iyâ. Bâbân ta' ada pikiran aja. Apa ghi' buru rowa la, bo tao, saya kabâlâ DP ri, bo. Oh, kabâlâ DP ri. Iyâ. Tadi bân DP 100, iyâ, kaya apa 100 ko'? Iyâ, kan soro paburung, Jo. Kalako la, yo. Buto sar satèro. Ta' andi' bhârâng satèro, Jo. Asang lingsangan, ghun, ya? Ta' nemmo bhârâng, ya? Ta' nemmo bhârâng, Jo. Oh, pèssè wae bânnya' bâli, bhârâng ta' andi' bhârâng. Iyâ, rowa. Cè' rèngan, oh, nyarè sè mapan, sè ngetop. Oh. Iyâ ta' nemmo, Jo, mon tek-putek ngadin bân rè kan. Ba, ma' putek, bâ, cè', bo. Iyâ, adâ' la ajiya. Remuk, Gep. Bo, cè' rèngan ghi' buruwân. Boleh to, saatnya lesi mapan, ya. Ada cocok, di, Gep. Cocok, Gep. Ndek, oke, dulu lèma', ya. Iyâ kan dâgghi' mon bâk ayem, rè sorean kan bâk ayem. Iyâ. Aro, arè kan bân ghi' buru nolong. Dhâddhi mon paju bâllu' lèma', saghâmè' èbâng, ya, ki, ya? Ah, paju saghâmè' èbâng. Sen, Gep, kan 5000, Gep, lebbi, Gep. Bo, iyâ. Bo. Bo, iyâ, Nah, 5000 udah lebbi. Rom, ma' dâgâng ta' tao tong-bitongan. Biasa deh, ko', Jen. Kadung nangalè pèssè ro langsung pikiran mandhâ' emman. Langsung bârâmpa bener tiga lambâ'. 5,5. KKM malah 8 rowa. Ah, ko' remedi ko'. Salah padâ, Boy, Jen. Remedi dâgâr tello kalè. Iyâ, ada apa kocok-kocok kiwa guru ko'. Ada yang Kak di bibi guru, Jon. Belum hari aku tuh papa KKM nilai gua. Ya, mon juara anu ko', apa, ro? Neng lambâ' bâdâ. Ya, muatan lokal, Teater, deh, ro. Solo wa'-lawa'an colo-cowan, ya, ro. Apa sih buat gitu? Bo. Macam muatan apa? Mua? Bo, muatan lokal. Bânnè pasir, bânnè. Bâdâ, ada. Wan, pasir lokal. Enggak, ekstrakurikuler, ya? Kurikuler. Oh. Yo, bâ lah. Yo, bâ'ân sè ngobâ. Masalah mulu, Gep. Kedhi ma' lambâ' sekolah, pula, ta? Apa ke Iyâ, cek deh. Bang kenapa kan solo gudik la abâli polè, dâ' lao'. Mulai kabâlâ, ada gurun. Biasa lambâ'. Mungkin la, mucoro mètong pèssè, mertong lambâ'. Iyâ, sè wan ngeliput, mending ngeliput. Aduh. Ma' ngala' derep. Sènga' sango korang, yâ la, abâli polè ko'. Iyâ. Dâpa', kemalam dâpa' ka gerbang sekolah anu la, Bu. Pèssè ma' korang, abâli polè, ro, ko'. Minta polè ka ibu? Iyâ. Kabâlâ bâdâ urunan, deh. Ah, dero. Toron mellè roko'. Oh, ko' rè nga' jiya bân jiya lambâ', Gep. Arapa, Jan? Bânnya' sè padâ. Dhina ko' la ta' apolong dia makai padâ. Iyâ. Aduh, mon padâ wah apolong ya, rapa' teppa' sepa' ya, Bang. Iyâ, ko' mon ko' ya alhamdulillah, Gep. Ta' jhâu, Gep. Terus? Iyâ, ta' jhâu dâri ka bân jiya. Beuh, kan ko' sekolah ta' jhâu. Mon ko' pènter, ko' bâdâ neng Amerika deh ko', Gep. Apa ya, no? Anu, nyarè, anu, sè bessè dâ' jârowa. Kan dissa' bânnya' sè bessè wâng-buwâng, Gep. Oh, nyaja nè, mon mosèm nga' satèya kan angin topan. Anu, mon can basa anu, rowa cleaning. Iyâ. Cleaning service. Iyâ, cleaning. Ba, pembersihan. Iyâ. Apalah bersih. Iyâ. Nyaman, na' cleaning, Jan, dâ' iyâ. Tukang sè bersih. Apalah bersih, ko'. Maksud, tang kanca bâdâ dissa' soghi, Gep. Apa ya, no? Èkalako. Iyâ, cleaning jiya? Cleaning, ra-gârâân, ghun. Iyâ, ta' tao din orèng, ro. Lek guru sè. Online, no, ya, mon marè cleaning, olè aghi deh, ke. Aku. Cuk, apa sè cleaning, can engko'? Olè aghi, sepion sè olè. Aku. Oh, iyâ. Ngèco' jiya, Jo, bânnè cleaning-cleaning jiya, Jo. Apaan sih cleaning, ngajhâk-ngajhâk engko'? Bai, merumus ka anu jiya la, mendekati. Bagon sapre? Wah. Ko'? Bagon sapre? Mulai dâgâng nya-tanya, ana. Bo, arè tangan kiri Pak Boy rèya. Bâ' apa bâlik-bâlik? Hah? Tèkonya apa dâ' iyâ, jâ'? Boy kon rèya? Tang, Di'. Hah? Bo, bân orèng Lè' Boy, Boy. Bo. Ya, macem. Orèng ini Lè' Boy, iyâ. Arè tangan kiri rèya. Ini Lè' Boy. Madâ jâ. Terus sana iyâ ra. Iyâ, mon nambâ ra. Mon nèmor sombhâko nga' rèya, Boy. Marè salameddhân. Hah? Marè salameddhân. Boy, sèpat sombhâko. Congo'-congo' mapan. Iyâ, iyâ, ha? Ha? Pelah, Nèk. Koma harus nenneng molo, Gur, berapa, Gur? Ambu ghellu. Sè kabâlâ kalètosan. Berarti apaan, Gur? Tokang congo'. Tangan kiri. Di kanan, jâ'. Enjâ', nèko roko'. Dhâddhi ko' ngabâlâ kalètosan, yâ? Iyâ la. Kabâlâ. Hah? Poko' kelas deh, yâ. Kelas? Iyâ. Kelas berapa la? Ghi' buru taon ghâ-taon dâteng, yâ. Bertaon bilang taon ghâ, yâ. Kelas dua lagi. Toron berarti, yâ? Iyâ. Wah, mapan dhi ra la, Pak, toron-toron. Mon mapan, yâ. Betul, yâ, balik. Wah, enjâ'. Tanya gini songai kemarin. Buka boleh, Gur. Tèla marè congo', Gur. Bhâko kapalan. Perahu. Arè mon capo' ojhân rè, bâcca rè, ojhân la. Kerema orèng ngobat. Kasih dulu yâ la. Yâ, aku ngobat aja. Ko'. Arè bhâreng kellah. Assalamualaikum. Salam. Apa, Gun? Eh, Bos. Apa? Dina. Apa, Gur? Bâdâ bhâko bhâreng, yâ. Bhâko bhâreng. Bhâko kelas. Hah? Bhâko kelas. Kelas? Bhâko kelas, kelas. Bhâko. Nang sapa? Nang Mojo, rowa. Yè. Wah. La, mana la? Masa mapan, Bu? Wah. Kelas kau. Ah, ta' paju, Ji. Kelas 6 toron. Aduh. Taon ghâbây, Jan. Berarti ta' lulus, rowa, Jagi. Rèken sakola. Wah. Jan kelas. Anu, ta' paju, Ji, yâ. Enjâ', Gi. Anu, ghi' buru nopo, Jan? Ayo, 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 ayo. Pulang stok kereta ada. Iyâ, iyâ, iyâ. Ayo, ayo. Ah, ben kadho, di mana kena? Bah. Korang tao, Bu. Ayo, ayo, ayo. Yâ, keur dâteng ngalètosan malèn. Kaya paju larangan yâ, bhâko. Udah la. Nemmo yâ, Bro. Bo, nèlètosan yâ, kan, obo la, Lèbboy. Toju', Lè', toju', Lè'. Yang di bhâko itu. Boh, bro, Lè', bhâko, Lè'. Marè congo' ghi' buru la bisa, Gur. Lè', bhâko. Mapan, Gur? Mapan, Gur? Boh, kelas. Kelas-kelasan, belum mulai gila, Bro. Boh, jadi jangan ngocap ta' lulus. Boh, sabar dan neng bisa berani, Rek. Din Mojo sè pan-mapanan, Lè'. Boh. Mapan hukum. Boh, mapan. Keren la. Sama, Lè'. Marè salameddhân. Marè la, embi' bilâ nang telloan. Ini cek-cek. Tellor, ah. Dimma, Bâkon? Bah. Tunggu deh. Sama roko', Bâkon. Boh, mapan. Ro kena ghi' bibi' dhika. Iyâ. Enak poster, Bu. Enak lu, tello. Enak, Bu. Ko' anu nèko dhibi'. Wah, langsung tinju. Nah, iyâ. Maju. Mampir di kosan. Dâ' emma makèn di' sè andi' bhâko rèya, adâ' koro. Boncan tangan kananna Lèbboy. Kacèr, sala. Oh iyâ, tangan kacèr Lèbboy. Iyâ, tokang lakè lana. Tadi bhâko, apa tadi roko'? Gimana, Boy? Hari nun, Boy. Wah, iyâ, Lè'. Wuh. Hari apa, Kon? Boy, iyâ, bhâko. Hah? Hah? Dai, Boy. Dai, Boy, Lè', Jo. Ma' ketel kadâ', sang, Boy. Ko' kan, Jo, iyâ. Ah, iyâ, iyâ. Bâllung polo, Lè', Jo. Ko' ghi' buru marè tabâr Sukib, jâ', Lè'. Sukib dâna la. Iyâ. Nabâr bâllu' tello'. Apa, Sukib? Iyâ. Ta' wâgi jâ' bi' kolè'. Yâ, soaghin dâ' emma Sukib. Bân bâghin bârâmpa? Mènta bâllu' lèma' ko' tandhâ Sukib jâ'. Apa jâ' ko'? Jâ' poko' jâ', Lè'. Terserah, Bos. Engko' nyèram jâ', Lè'. Kerubung bi' jâ', Lè'. Aduh, aduh. Betul mon sedot deh. Aku yâ aèng nyèram. Anu, kemmèin. Bânjhu kemmè ko' kasabâ ko'. Bârâmpa, Lè'? Masa bâllu' lèma', Jo? Bârâmpa, Lè'? Bâllung polo ra, Jo. Apa? Tarèna tao dâ' iyâ bâghi ka Sukib ghellâ', Lè'. Apa? Sukib dâ' enna', na? Iyâ, ghellâ' marè nyongngo' poster ghi' la. Iyâ la, bâllung polo la. Apa? Sè apa ta' noro' andi' pèssè. Pèssè lèbâ, yâ. Kacèr tangan. Kena poster takèr napa adu gintar ghellâ', Lè'. Ta' adâ' apa? Bârâmpa mèntan bâllu' lèma'. Iyâ. Ta' kennèng toron. Ta' bisa jâ', Lè'. Sandal gue ini buat toron, Lè'. Repot deh la. Dârâmma, dârâmma, Lè'? Iyâ, kala engko' nang permintaan dâ' iyâ. Sako' kala ka Sukib, yâ. Iyâ, panjer kadâ', Lè'. Mènta panjer, Bang. Oh, mènta panjerin, iyâ, ta' buntu jâ', Lè'. Apa kabelli roma Jepang, Lè'? Iyâ, ra, palèng ghellâ' tanang ghâtel malolo, Lè'. Bâ'na. Panjer 300, yâ. Panjer, anu, langsung bâli dâggi'. Kan kerrèng, kerrèng. Boh, jamin, Lè', ghi' buru rèsè'. Kèng kerrèng la, adâ' tao, Boy. Langsung bâli dâggi', yâ. Oke. Langsung yâ tarakin kon, Boy. Iyâ, langsung tèmbhâng dâggi', yâ. Majâr dâggi', Boy. Bo, oke, langsung cair, yâ. Oke, oke, yâ, Lè', Lè'. Ente bisa, Lè', Lè'. Kemapan ngebalen. Iyâ, bagus, bagus. Bâli, Ki. Yâ, Lè', Lè', sokon, Lè'. Iyâ la, iyâ la. Pèssè. Paju ya, tolos umroh ko'. Ngala' bâlân ka Lè' Boy ghi'. Ngebalen bikin. Kena bâlân lu. Ya, panjer la. Oh, bâdâ Sukib marè. Pas mènta kadâ' marè. Cok, beri, cok. Tè sella manjer beri. Si, Wah. Dimma ollè pèssè, Bon? Anu, ghi' buru nabu' bohong, Kip. Iyâ, nabu' bohong. Eh, ko' ghi' buru nangalè. Eh, bâdâ mancon ghi' dâ' iyâ. Dimma? Na' ya, na' ya, na' ya. Tao, do, remmo, wah. Pala, nangalè tosan dâ' enna' make bi' asisten, Isakur. Iyâ. Ah, dâ' remma, dâ' remma, dâ' remma. Sè bukka' ra kacamata. Wah, iyâ, malè. Ah. Iyâ. Jadi, pun lagi. Bâjâ pèssè napa, rè? Panjeran. Bohong. Oh, jâ' toko panjeran. Iyâ, panjer ghi' buru. 300. Mènta panjer kadâ' ko'. Bârâmpa? 2 juta apa, Ji? Hah? 2 juta. 300. 300. Tao. Dinna' la rè, Pak. Ma, porak la, Jo. Sè mènta polè dâggi' pon jâ la. Porak kadâ'. Iyâ, rè la, porak iyâ. Sè mènta anu, iyâ. Bârâmpa la. Iyâ, anu. Kena jâ la. Iyâ, bohong marè dâbu' ghellâ', Bos. Marè. Bi' anu, Lè'. Rabu ko'. Anu, Lè', toju', Lè'. Marè ngala' bâlân ghellâ', Lè'. Marè ngala', Lè'. Toju'. Marè, Lè'. Toju', Lè'. Arèya bos ajâ mon rèya. Iyâ, ya, paju ka. Ya, asisten kena. Ikur. Betara colon. Anu. Tagur. Mangèding porakan, porakan apa, Ibu? Bo, ya, nyuwal kan, apa, Jo? Lè', napa, Jo? Apa? Bohong, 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 wah, nabu' bohong, Lè'? Bohong, Gur. Bohong. Dina dâggi' nonoaghin bohong, la. Tenang, tenang, Gur. Iyâ, iyâ, nanda bohong nèka. Nah, tanah nèka, na', Lè'. Tanah bohong, Lè'. Bohong. Sambi ngebal, Lè', rè, ko', ah. Apaan bâghenna, Lè'? Iyâ, iyâ. Ghuna kancowan, apa mojo, Kip? Kancowan dâ' remma. Mana bâr 83, 83. Dimma bâdâ poko' 83 sè, Kip? Bah. Dâ' remma bâ'na. Ah, ya, abit kan kancaan kaulâ, Lè'. Buka. Oh, tepuk jenggo, kok jenggo merah aja. Iyâ. Lo tapo ke sodon. Nolong. Ella. Nolong nih, Lè'. Ma' sangaran asisten. Sapaan bâ'na, Lè'? Bah. Ayo, Lè', asik bâ'na, wah. Ngawang-ngawang mana, Lè'? Bâjâr ghi, ya. Bah. Ro tapo ke koko, nah. Dâ' remma ghuna padâ iyâ. Guru obon marin. Ghenna rèya. Ma' engko' èco-koco. Enjâ', Lè'. Enjâ', Lè'. Enjâ'. Ma' songkar ki ya, Sis. Bâdâ remmare dhâddhi ghellâ', Lè'. Bâkon mojo. Mana lah? Bâ' mayu kala' polè, Lè'. Burung, burung. Bâgi ka Ri Sokip jâ lah. Bâ', bâ', dâ' remma dâggi', Lè'. Koma joko Jo, jua. Jo. Eh, bâgi. Kala', Jo. Kala' sih, Lè', tekkem. Kala' apa? Oh, sini kala', man bâkon mojo kalawan lah. Bâ'na sih kabâ'ân, Lè'. Enjâ' dina lah. Burung lah. Bâ' kok mapan, Lè'? Enjâ' dina. Mapan, Lè'. Enjâ'. 85. Enjâ' makkè la papan tulis dina. Wah, aku papan. Kelas 6. Enjâ' makkè la kelas 7. Iyâ, kèng ta' ongghâ. Bâ', ongghâ taon dâteng. Kala' bâgi rè la, 83. Ko. Bâgi rè la, enjâ' ulah. Bo', Lè', Jo. Bo', dâ' remma. Jo, dâ' remma rè, Jo. Iyâ, kala' bâ'ân lagi. Kala' engko' 83. Iyâ, 85. 85, 85, dâ' remma. Oh, iyâ, iyâ, sè ola paju 85 ka Lè' Boy. Abu tadâ' sampè bukor ko. Yo, ta' tao jiyâ ko' rencanana, Bo'. Enne, Kip. Aduh. Iyâ la. Kebal la kala' marèn, kebal dâggi'ân ko'. Oh, adâ' kaco deh la. Pancèr èlang lagi. Ah. Ghellâ', ghellâ' ka ko' tangala pancèr, iyâ, iyâ. Bisa buat nang ibu pèssè sè mancèr, no? Oh, iyâ, ko' parabona rencana adâ', iyâ, malè ollè pèssè ghâs-maghâs. Ma' bâdâ, rèng mancèr ghun 100, rèng ollè acan bi' tellor jâ ghun, Kip. Jâ' remma rè la, Jo. Jâ' pokok bâ'ân la, ta' bisa, Jo. Eh, ko' tadâ' pèssè, Jo. Ma' bâdâ, tèghâng tadâ' pèssè, Kip. Tèghâng apa? Tèghâng duwâ' apa tèghâng apa? Jâ' karep ko' kan maka coli tosa. Marè la. Burung, mon 83, ta' omor jâ ko', Kip. Apa ghun mènta 85 ka ko' bhender, Jo? Iyâ. Eh, nga' ro pasarna 80, ghun, Jo. Nyènga' kira bercag. Eh, nga' ro pasarna 80 palèng tèngghi. Sangala 85 ko'. Iyâ, 83 jiyâ la, Kip. Ella. Bâ'ân nabâr 83 ghellâ'. Jam 9 la, iyâ. Ako. Toron bârâmpa rè, Bang? Ta' abâ-abâ, pokoknya, Kip. Pokok luar taon dâteng, Kip. 76, 76. Roko', roko' 76. Bâr gerak mola, Mak. Eh, Mak, ngenyar ngelanyar, Kip. Enjâ' la, Jo. Enjâ', Jo. Tepak, Kip. Enjâ', Jo. Enjâ', Jo. Tepak, Kip. Enjâ', Jo. Tepak, Kip. Tepak, Kip.